Rani. Repan jadu. Lu ada HP na? Sgang lai bu khula sta go bailang ha. Sgang bai sta na ka khuba mu. Tola go dalai ri ri sim bada go. Sgang la. Ekdom so ka khuba. Akan nama khlai bu jing ma jok tuan sa tuan la. Ai ra na ba lu khum khlai ma na. Ego na, ego rep ko bangla na sa sa ni. Ao bangbi. Pula khuli jubi answer le rep sa. Ya bur le ko ba. Rep ko ga rep ko. Lagla lega. Abule. First one se, oi. Ei bosor ne Mukesh Ambani ne? Mukesh Ambani contractor. 25 lakhs ne? 25 ne? 45 lakhs ne Mukesh Ambani nang bai hita. Tang blai ya phone duha bo. Online nang ba sulangga? Online ha tender mari ba. Online ha tender mari ba. Online ha ba la. 10 lakh le jang nang jang la. Ke Mukesh Ambani. 10 lakh de thaya. Architect re. Washroom na. Chala ha tu khede. Jing sini ya main basau ke sini tu main basau di situ. Dinesh. Benjar. Lolo. I can live. Ge. Ge.